ད་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་ཐོས་བསམ་སློབ་གཉེར་མཛད་ད་ལ་འདོད་པ་དང་འདུན་པ་ཡོད་མཁན་ནི་ཆོས་གྲོགས་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཡ་ཇུ་ལེ་ནང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡིན། ད་དེ་རིང་དངོས་གཞི་ཉི་མ་དང་པོ་བོ་ང་ཏང་ཤོ་ལོ་ཀ་སྒང་ནས་ཡ་ཤོ་ལོ་ཀ་གཅིག་ཙོགས་ཤིག་ག་ང་ཏང་ཡང་ ད་ཚིག་འགྲེལ་ཙོགས་ཤིག་ཁ་ཐོག་ནས་ཡང་འགྲེལ་བ་རགས་པ་རགས་པ་ཞིག་མངས་ཏེ་གཏིང་ཟབ་པོ་ཞིག་དང་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཞིག་པད་ཁོ་རང་ལམ་རིམ་ཆེན་མོའི་དོན་ཚང་མ་ཞིག་ཚང་སྟེ་ཡོད་མཁན་ཞིག་དང་ཅིག་ཚིག་རེ་རེ་རང་ཅིག་དོན་མང་པོ་ཞིག་བསྡུས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ ཙ་པིག་ཞིག་ཁག་པོ་ཞིག་ཆ་ཅེས་ཟེར་ནོག། བསྡུས་དང་ཅི་ཚང་མའི་ཐོག་ནས་ཞུས་པ་སང་ང་ཏང་ཁ་ཐོག་ཤི་ནས་ང་ཏང་ཅིག་ཞལ་འདོན་འདོན་ཟ་ནས་ཅིག་སེམས་མའི་ནང་དོན་བཟང་པོ་ཡིད་ལ་ཡ་བསམ་ཐུབ་ཅེས་ཞིག། ཡང་ལམ་རིམ་པོ་ཚང་མ་ཅིག་སློབ་སྦྱོང་མཛད་ཚར་མཁན་ཞིག་ཡིན་ན། དེ་ནས་ལམ་རིམ་མའི་དོན་ཚན་དོན་ཚན་ཀུན་ཨི་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་འདོན་ན་ནང་མཉམ་པོ་ཅིག་ལམ་རིམ་མའི་དོན་ཚན་དོན་ཚན་ཀུན་པའི་ཤར་སྒོམ་ཅོ་ཅེས་ཤིག། ད་ཞུའང་ཞུ་ནོག་གི་ཅི་ཞུ་ན་དག་ས་ང་ད་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་ད་ལམ་རིམ་གཟིགས་ཚར་མཁན་ནས་ཡང་ན་ལམ་རིམ་མ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་མཁན་ཐོས་བསམ་མཛད་མཁན་ཡང་ན་ད་ལམ་རིམ་གཅིག་པོ་མ་ན་ལ་ཡང་ཁ་ཅིག་ཨི་ཟུག་རིགས་ཡང་ཏན་ཏན་ཡོད་ཀྱག། དཔེར་ན་ཀུན་བཟང་བླ་མའི་ཞལ་ལུང་ཡིན་འགྲོ། ཐུབ་པ་དགོངས་གསལ་ཡིན་འགྲོ། ཡང་དེ་ནོ་མིན་ན་ལ་ཡང་དྭགས་པོ་ཐར་རྒྱན་ཡིན་འགྲོ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡང་ལམ་རིམ་མའི་འགྲེལ་བ་རྩ་བ། ཡང་ལམ་རིམ་ནང་ཕྱོགས་མཐུན་པའི་ཡ་ཉམས་ལེན་ནི་གནད་བསྡུས་པའི་ཕྱག་དཔེ་ཀ་ཟུག་ཅིག་དང་ང་ལ་ཡ་ཐོས་བསམ་སློབ་གཉེར་མཛད་མྱོང་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་དེ་ནི་ད་ཨི་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་འདོན་ན་ནང་མཉམ་པོ་ཅིག་ དེའི་དོན་དག་དོན་ཚན་དོན་ཚན་ཀུན་ཡ་པའི་བསྡུས་སེ་ཡ་ཅིག་ཤར་སྒོམ་ཅོ་ཐུབ་ཅེས་ཤིག། ཏན་ཏན་ཡིན་ནོག། ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ག་ཅིག་མང་ཉུང་མང་ཉུང་ཞིག་ད་ཚིག་གི་དོན་དག་པོ་ཨི་ཟུག་རབ་རོབ་རོབ་ཅིག་ཆ་ན་དེ་ནས་ཡང་དེ་ཟུག་ཞིག་ཤར་སྒོམ་ཞིག་གང་ཧྲན་ཏེ་ཞིག་ཕན་ན་ནོག་བསམ་སེ་ རེ་བ་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་ཚིག་གི་དོན་དག་ཁ་ཐོག་ཞིག་ནས་རྡོག་རྡོག་ཞིག་ཆ་ཐུབ་ཅེས་སེ་ནས་བརྩོན་འགྲུས་ཞུ་ཡིན། ད་སྤྱི་བཏང་ནས་མཛད་པ་12སི་སྒོ་ནས་ཡང་ན་མཛད་པ་12ཅིག་བསྟན་ནས་ནང་མཉམ་པོ་ འཛམ་གླིང་ཡང་ད་ང་ད་མཆོག་གི་སྤྲུལ་སྐུ་ཞུ་ནོག་པ། སྤྲུལ་སྐུའི་ནང་ནས་ཡང་བཟོ་སྤྲུལ་སྐུ་སྐྱེ་བ་སྤྲུལ་སྐུ་མཆོག་གི་སྤྲུལ་སྐུ་ཞུ་ནོག། ད་མཆོག་གི་སྤྲུལ་སྐུ་ཞུ་མཁན་པོ་འཛམ་གླིང་ཡང་ང་ད་མཛད་པ་12སི་སྒོ་ནས་གདུལ་བྱ་མཛད་པ་12བསྟན་ནས་ཅིག་གི་གདུལ་བྱ་ནས་འཁོར་བ་དང་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་ལས་སྐྱོབ་པ་མཛད་དེ། ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ས་ལ་ཡ་ཁྲིད་དེ་མཛད་མཁན་ནི་སངས་རྒྱས་པོ་པའི་དཀོན་མོ། དེའི་ནང་ནས་ཡང་ང་ད་མདོ་དང་སྔགས་གཉིས་ཀའི་སྒོ་ནས་ཁྲིད་དེ་མཛད་མཁན་པོ་དཀོན་མོའི་ནང་ནས་དཀོན་མོ། དེ་མདོ་དང་སྔགས་གཉིས་ཀའི་ནང་ནས་གཉིས་ཀའི་ད་མདོ་སྔགས་གཉིས་ཀ་བསྟན་ནས་ཅིག་གི་བསྟན་མཁན་ནི་མཆོག་གི་སྤྲུལ་སྐུ་དཀོན་མོའི་ནང་ནས་དཀོན་མོ་སོང་བ་ལས། ད་མདོ་སྔགས་གཉིས་ཀ་བསྟན། ད་དེ་ཟུག་དཀོན་མོ་ཞིག་གི་དུས་ཤིག་ག་དེ་ཟུག་དཀོན་མོ་ཡིན་མཁན་ནི་སངས་རྒྱས་ཤིག་ག་བའི་མདོ་སྔགས་གཉིས་ཀ་བསྟན་ཏེ་ཡོད། དེ་དུས་ཤིག་ག་ང་ཏང་སྐྱེ་ཅེས། དེ་བའི་ཆོས་མ་ཉམས་མ་འཇིག་སེ་ནང་ལུས་སུ་ཡོད་དེ་དུས་ཤིག་ང་ཏང་སྐྱེ་ཅེས། དེ་བའི་གསུངས་པའི་ཅིག་ཉམས་ལེན་ཚང་མ་བསྡུས་སུ་ཡོད་མཁན་ཅིག་མདོ་དང་སྔགས་གཉིས་ཀ་ཚང་བ་ཅིག་བསྡུས་སུ་ཡོད་མཁན་ནི་ང་ཏང་ཕྱག་དཔེ་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་ཙོགས་ཤིག་ག་ང་ཏང་ཐོས་བསམ་སློབ་གཉེར་མཛད་ཅེས་ས་པིག་ཞིག་ཆ་ནང་དེ་དུས་བདེན་པ་ཁོ་རང་ སྐལ་བ་བཟང་པོ་ཏན་ཏན་ཡིན་ཀྱག། ཞུས་པ་སང་ཨི་ཚིག་རེ་རེ་ཡིན་ན་ཡང་ཐུགས་བསམ་ས་ལེ་ཚིག་རེ་རེ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་དོན་དག་ཀུན་ཅིག་སེམས་མའི་ནང་ཆུད་བཅུག་སྟེ། དེ་ནི་གཞན་མའི་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་འདོན་ཟ་ཡིན་ནའང་འདྲ་རང་ར་འདོན་ཡིན་ནའང་འདོན་ཟ་ནི་ཡིན་ན་ཡང་པའི་དོན་བཟང་པོ་པའི་སེམས་མའི་ནང་པའི་ཅིག་ བསམ་ཐུབ་ཤག་ཤག་ཞིག་མཛད་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག། དེ་ནང་ནས་ཡང་དག་ས་ཉེ་ང་ལ་ཞུ་བ་ཙོགས་ལ་ཡ་ལམ་རིམ་མའི་ཐོག་ག་ཡ་སློབ་སྦྱོང་མང་ཉུང་ཞིག་མཛད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མའི་སྒོ་ནས་ལམ་རིམ་པོ་ང་ཏང་ཤར་སྒོམ་བཅོ་ཐུབ་ཅེས་ཤིག་གནང་། དེ་ནི་ད་ལམ་རིམ་ཙོགས་ཕྱག་དཔེ་ཅིག་ད་ཨི་ཟུག་ཆེ་ནང་མ་རྒྱ་ཆེ་གཏིང་ཟབ་པ་ཡོད་མཁན་ཀུན་ན་ཡང་སློབ་སྦྱོང་བཅོ་ཅེས་སེ་དེ་ཟུག་གོ་སྐབས་ཅིག་ནང་དུས་ཤིག་དང་ཅི་ཚང་མའི་ཐོག་ནས་ཨི་ཟུག་མ་ལྡང་མཁན་ཞིག་ག་དེ་ང་ཏང་ཡང་ལམ་རིམ་མའི་དོན་ཚང་མ་ཞིག་བསྡུས་ཡོད་མཁན་ནི་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་བོའང་ཡང་ ཐོས་བསམ་མཛད་ཅེས་ཨིན་འགྲོ། ཁ་འདོན་མཛད་ཅེས་ཨིན་འགྲོ། ཐུགས་བསམ་སལ་ཅེས་ཨིན་འགྲོ། སློབ་སྦྱོང་མཛད་ཅེས་ཨིན་འགྲོ། ད་དེ་ཟུག་ག་དཔེ་ཁོ་རང་ཨི་དག་ས་ང་དང་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་བ། དེ་ཟུག་ཞིག་ཏན་ཏན་ཨིན་ནོག། ད་དེ་མང་པོ་མ་ཞུ་བ། ད་ང་དང་ཚིག་ཁོ་རང་བོ་ང་དང་ཆ་ན། ད་སྤྱིར་བཏང་ནས་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་ཞུ་མཁན་བོ། ཨ་ཤ་ད་གང་ལྟར་ཚིག་དང་པོ་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ཁོ་རང་མཉམ་པོ་ཞིག་ཞུ་ཡིན། ད་ཤོ་ལོ་ཀ་དང་པོ་དེ་རིང་ང་དང་ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་དྲིན་ཅན་རྗེ། ཚུལ་བཞིན་བསྟེན་པ་ལམ་གྱི་རྩ་བ་རུ། ལེགས་པར་རྟོགས་ནས་འབད་པ་དུ་མ་ཡིས། གུས་པ་ཆེན་པོས་བསྟེན་པར་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཞུ་ཡིན་ཅིག། ད་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་ཞུ་མཁན་བོ་ང་དང་གསོལ་འདེབས་ཀྱི་ཚུལ་ལ་ཡོད་མཁན་ཅིག། ད་ང་དང་སྨོན་ལམ་ཅིག་ཡོང་ནོག། ཀ་བོ་ཨི་ཟུག་ཞིག་འགྲུབ་པར་ཤོག། ཨི་ཟུག་ཞིག་གྱུར་ཞིག། ཨ་ཟུག་ཞིག་གྱུར་ཞིག། ཨི་ཟུག་ཞིག་གྱུར་ཞིག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་སྨོན་ལམ་ཅིག་ཡོང་ནོག་ཧ། ད་དེའུ་དག་ས་ཨིའུ་སྨོན་ལམ་ཙོགས་སུ་མ་ན་ལ་གསོལ་འདེབས་ཀྱི་ཚུལ་ལ་ནོག། ད་གསོལ་འདེབས་ཞུ་མཁན་བོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་ཞུ་ནོག། སྨོན་ལམ་ཞུ་མཁན་བོ་དེ་ཟུག་ཞིག་འགྲུབ་པར་ཤོག། ཅིག་འབྱུང་བར་ཤོག་ཟེར་མཁན་བོ་སོང་ང་ལེ། གསོལ་འདེབས་ཞུ་མཁན་བོ་ང་དང་ཅིག་ཅིག་ག་ཞུ་བ་ཕུལ་མཁན་ལེ། གསོལ་བ་འདེབས་པ་ཞུ་ན་ང་དང་ཞུ་བ་ཕུལ་ཅེས་ཨི་ཟུག་ཞིག་སལ་ཞུ་ཞུ་ཟེར་ཙོགས་ཤིག་ཧ། ཡང་ཨི་ཟུག་ཞིག་མཛད་ཟེར་མཁན་ཙོགས་ཤིག། ཡང་ན་ཨི་ཟུག་ཞིག་ནི་ཅིག་སྟན་ན་མཛད་ཟེར་ཅིག། ད་ང་དང་དཔེར་ན་ཆོས་སི་ཐོག་ག་སྐུལ་བ་ཕུལ་ལ་མི་རུ་ལེ། ང་དང་ཆོས་ཨི་ཟུག་ཞིག་སལ་ཟེར་མཁན་བོ་ང་དང་གསོལ་བ་འདེབས་པ་སོང་། ཡུན་རིང་བཞུགས་ག་མཛད་ཟེར་མཁན་བོ་ང་དང་གསོལ་བ་འདེབས་པ་སོང་། དེ་ནས་ང་བྱིན་རླབས་ཨི་ཟུག་ཞིག་སལ་ཟེར་མཁན་བོའང་གསོལ་བ་འདེབས་པ་སོང་། སོང་པ་སང་ད་ཨི་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་བོ་ང་དང་ཤོ་ལོ་ཀ་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཡང་ན་རེ་རེ་བཅོས་ཏེ་ན་པའི་ཉམས་ལེན་ནི་གནད་ཚང་མ་ཞིག་བསྟན་པ་སང་། དེ་ཙོགས་ཤིག་གི་ཉམས་ལེན་ནི་ཞིག་ང་ཡོང་ཞིག་ཞུ་ཡིན་ཅིག། གཅིག་རང་རང་བརྒྱུད་པའི་བླ་མ་སངས་རྒྱས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ན་ང་དང་གསོལ་བ་འདེབས་པ་ཡང་ན་ཞུ་བ་ཕུལ་བ་ང་ཨི་ཟུག་ཞིག་སལ་ཟེར་ཅིག་གི་ཞུ་བ་ཕུལ་མཁན་ནི་ཚུལ་ལ་ཡིན་ནོག་ལེ། སོང་ང་། དེ་ཡི་ཕྱིར་ང་དང་ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་དྲིན་ཅན་རྗེ། ཚུལ་བཞིན་བསྟེན་པ་ལམ་གྱི་རྩ་བ་རུ། ལེགས་པར་རྟོགས་ནས་འབད་པ་དུ་མ་ཡིས། གུས་པ་ཆེན་པོས་བསྟེན་པར་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར་ཅིག་གི་གསོལ་བ་འདེབས་པ། ད་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཞུ་མཁན་བོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཞུ་ནོག་ཞུ་ན། ཨེ་ནས་བྱིན་ཞུ་མཁན་བོ་ང་དང་ནུས་པ། སོང་ང་ལེ། ནས་རློབས་ཞུ་མཁན་བོ་འགྱུར་བ་བཏང་བའི་དོན་དག། སོང་ང་ལེ། བྱིན་ཟེར་མཁན་བོ་ཡང་ན་ནུས་པ་ཡང་ན་གཟི་བརྗིད་འདུག་ག་ལེ། ཅིག་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་གཟི་བརྗིད་ཡང་ན་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་ནུས་པས་གྱིས་རློབས་ཟེར་ན་དེ་བས་རློབས་ཟེར་མཁན་བོ་འགྱུར་བ་བཏང་ཅེས་ལེ། ད་སུའི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་ནུས་པས་རློབས་ཟེར་མཁན་བོ་ཅི་འགྱུར་བ་བཏང་ཅེས་ཞུ་ན། བླ་མས་ཡང་ན་སངས་རྒྱས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ནས་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་ནུས་པ་བས་རློབས་ཟེར་ན་གདུལ་བྱའི་ང་དང་སེམས་རྒྱུད་འགྱུར་བ་བཏང་ཅེས་འདུག་ག་ལེ། ཡང་ན་གདུལ་བྱའི་སེམས་རྒྱུད་ལ་ཡང་སྔར་མ་སྐྱེས་པའི་རྟོགས་པ་སྐྱེ་ཅེས། སྔར་མ་སྐྱེས་པའི་ཡོན་ཏན་སྐྱེ་ཅེས། སྔར་མ་སྐྱེས་པའི་ས་ལམ་སྐྱེ་ཅེས། སྔར་མ་སྐྱེས་པའི་ནི་ལེགས་པའི་ཆ་བཟང་ཕྱོགས་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་སྐྱེ་ཅེས། ཡང་ན་ཉོན་མོངས་པའི་ཕྱོགས་སེམས་ཙོག་པོ་ཀུན་འགྱུར་བ་བཏང་སྟེ་འདུག་ག་ལེ། ད་མ་དད་པ་ཡིན་ན་དད་པ་སྐྱེ་བཅུག་ཅེས། ཡ་དེ་ནས་ཁོང་ཁྲོ་ཡིན་ན་བཟོད་པ་བྱམས་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་བཅུག་ཅེས། འོ་འདུག་ག་ལེ། ཡང་རང་འདོད་ཡིན་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྐྱེ་བཅུག་ཅེས། འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ཡ་བླ་མའི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་ནུས་པ་བས་ང་དེ་སེམས་ཙོག་པོ་ནང་རང་འདོད་ནང་ཁོང་ཁྲོ་ང་རྒྱལ་འགྲན་སེམས་ཕྲག་དོག་ཚིག་ཅེས་དེ་ཟུག་ཀུན་འགྱུར་བ་བཏང་སྟེ་བཟང་པོ་སྐྱེ་བཅུག་ཅེས་པོ་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཞུ་ནོག་སོང་ང་ལེ། ད་ཚིག་དང་པོ་བོ་ནས་ང་དང་ཆ་ན་ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་དྲིན་ཅན་རྗེ། ད་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར་ད་ཅི་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར་མཁན་བོ་ད་ཨི་ཁ་ཐོག་གི་ཚིག་གསུམ་ནང་ཕེད་ཅིག་འདུག་ག་ལེ། ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་དྲིན་ཅན་རྗེ་ཟེར་ན་དེ་ནས་གུས་པ་ཆེན་པོས་བསྟེན་པར་ཟེར་མཁན་བོ་བྱིན་གྱིས་རློབས། འོ་འདུག་ག་ལེ། ད་གུས་པ་ཆེན་པོས་བསྟེན་པར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ད་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར་ན་ངའི་སངས་རྒྱས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ནི་བརྒྱུད་པའི་བླ་མ་ཀུན་ནས་ཐུགས་ནུས་པས་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་ནུས་པས་འགྱུར་བ་སལ། ད་ཅི་འགྱུར་བ་སལ་ཟེར་ན་དེ་བླ་མ་བསྟེན་ཚུལ་བོ་ལོག་པ་དང་ཡང་ཅིག་གི་མ་དད་པ་འདུག་ག་ལེ། རང་རང་རྩ་བའི་བླ་མ་མ་དད་པ། དད་པ་མེད་མཁན་ནི་མ་དད་པ་དང་ལོག་པར་ལྟ་བ་ཀུན་འགྱུར་བ་བཏང་ཅེས། དེ་བས་འགྱུར་བ་བཏང་སྟེ་དེ་ནས་རྩ་བའི་བླ་མ་རང་རང་བླ་མ་གུས་པ་ཆེན་པོས་བླ་མ་བསྟེན་ཅེས་པོ་ང་དང་ཨི་ཟུག་འགྱུར་བ་བཏང་སྟེ་དེ་བས་ཆོག། གུས་པ་ཆེན་པོས་བསྟེན་ཅེས་ཆོག། དད་པ་མེད་མཁན་བོ་དད་པས་ཆོག། དྲིན་མ་བསམ་མཁན་བོ་དྲིན་བསམ་མཁན་ནས་ཆོག། གུས་པ་མེད་མཁན་བོ་གུས་པ་ཆོག། ཨེ་ནེ་ཅིག་བསྟེན་ཚུལ་ནོར་མཁན་པོ་ལོ་ལབས་ཏེ་འགྱུར་བ་བཏང་སྟེ་ཨེ་ནེ་ཅིག་བསྟེན་ཚུལ་བཟང་པོ། ད་བསྟེན་ཚུལ་ག་ཟུག་གི་བསྟེན་ཚུལ་བཟང་པོ་ན་སུ་བསྟེན་ཚུལ་བཟང་པོ་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་བ་ཞུ་མཁན་པོ་སོང་བ་ལེ། ད་ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་ཟེར་ན་ཡོན་ཏན་ཟེར་ན་ང་ཏང་ལེགས་པའི་ཆ། བཟང་ཕྱོགས། དེ་ཡང་ཁ་ཏོང་ཡང་དེ་སང་ཨི་ཟུག་རྒྱ་ཆེ་ས་ནས་ཨི་ཟུག་ཞུ་ན། ས་ལམ་མི་རྟོགས་པ། འདུག་ག་ལེ། སངས་རྒྱ་ཤེས་སི་ཕི་ཡ་ང་ཏང་ལམ་ཐོབ་དགོས། ལམ་ལྔ་གསུམ་15་ཡོད་དོ་ནོག་དེ་ནང་ནས་ཡང་ང་ཏང་སློབ་པའི་ལམ་བཞི་བོ། ཚོགས་ལམ་སྦྱོར་ལམ་མཐོང་ལམ་སྒོམ་ལམ་ཞུ་མཁན་པོ། ད་ལ་མོ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་དེ་སང་ཞུས་ན་འཇིག་རྟེན་དང་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པའི་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཀུན་གྱི་ཟེར་མཁན་པོ་ཚང་མས། ཡོན་ཏན་ཚང་མ་ད་ཡོན་ཏན་ཚང་མའི་གཞིར་གྱུར་བ་ཟེར་ན་ད་དཔེ་ང་ཏང་སའི་ཀ་ནས་ང་ཏང་ཤིང་ཏོག་ཁ་ཟས་ཅིག་ཚང་མ་སྐྱེ་ས་བོ་སའི་ཀ་ནས་སྐྱེས་ཏེ་ཡོང་ནོག་ལེ། འབྱུང་ས་བོ་ས་གཞི་སོང་། འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་འབྱུང་སའི་ཡོན་ཏན་ནི་འབྲས་བུ། ཡོན་ཏན་ནི་ལོ་ཏོག་ཡོན་ཏན་ནི་ཁ་ཟས་ཚང་མ་སྐྱེ་སའི་ས་གཞི་ཙོགས་པོ། གཞི་ཙོགས་པོ་སུ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་དོ་ནོག་ཞུ་ན་དྲིན་ཅན་རྗེ་ཟེར་ཅིག་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་བོ་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་འབྱུང་ས་ཡང་ན་སྐྱེ་ས། འདུག་ག་ལེ། ཡོན་ཏན་ནི་ལོ་ཏོག་པོ་སྐྱེ་སའི་ཞིང་ཙོགས་པོ་ཨེ་ནི་རྩ་བའི་བླ་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་མོའི་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་རྩ་བའི་བླ་མ་ཞུས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་བོ་ད་ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་པ་ཞུ་མཁན་ཡོན་ཏན་བོ་བླ་མ་སྦྱར་ཚུལ་གཅིག་དང་སློབ་མའི་ཡོན་ཏན་ལ་སྦྱར་ཚུལ་གཉིས་འདུག་ག་ལེ། ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་པ་ཟེར་ན་བླ་མའི་ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་པ་ཞུ་ཞིག་གི་བླ་མ་སྦྱར་ཅེས། སློབ་མའི་ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་པ་ཟེར་ཞིག་གི་སློབ་མ་སྦྱར་ཅེས་གཉིས་འདུག་ག་ལེ། སློབ་མ་ཞུ་ན་ང་ཏང་དགེ་ཕྲུག་ལ་སྦྱར་ཅེས། ད་བླ་མ་སྦྱར་ན་དེ་བླ་མའི་ལུང་དང་རྟོགས་པའི་ཡོན་ཏན་ཚང་མའི་ཨེ་ནི་གནས་ས་གཞིར་གྱུར་པ་བོ་གཞིར་གྱུར་པའི་དྲིན་ཅན་ཟེར་ཞུ། ད་དེ་ཙོགས་ལ་ཡང་བླ་མའི་ཡོན་ཏན་ལ་བསམ་ན་བླ་མ་གུས་པ་སྐྱེ་ཅེས། ད་ཅིག་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོན་ཏན་ཅིག་བསམ་པ་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་གུས་པ་སྐྱེ་ནོག། འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ད་བླ་མའི་ཡོན་ཏན་ལ་བསམས་ཏེ་ཨེ་ནི་བླ་མ་གུས་པ་སྐྱེ་ཅེས། ད་སློབ་མའི་ཡོན་ཏན་ལ་བསམས་ཏེ་ད་སློབ་མ་ཡོན་ཏན་ག་ཟུག་ཞིག་བྱུང་ན་ཡང་ད་སློབ་མའི་རྒྱུད་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་འབྱུང་ས་གཞི་ང་ཏང་ས་གཞི་ཙོགས་པོ་དཔེ་བླ་མ་ནས་བྱུང་སྟེ་ཡིན་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་བླ་མའི་དྲིན་བསམ་ཅེས་འདུག་ག་ལེ། སློབ་མའི་ཡོན་ཏན་ལ་སྦྱར་ན། ཅིག་བླ་མའི་བཀའ་དྲིན་བསམ་ཅེས། དེ་ནི་བླ་མའི་བཀའ་དྲིན་རྗེས་སུ་དྲན་པའི་གུས་པ་སྐྱེས་པ་ཞུ་ཅིག་བླ་མའི་བཀའ་དྲིན་བསམ་སེ་ན་བླ་མ་གུས་པ་སྐྱེ་ཅེས། སོང་བ་ལེ། དེ་ནས་བླ་མ་སྦྱར་ན་བླ་མའི་ལུང་རྟོགས་ལུང་གི་ཡོན་ཏན་དང་རྟོགས་པའི་ཡོན་ཏན། ཡང་ན་བླ་མའི་རྒྱུད་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཡོན་ཏན་བླ་མའི་ཡོན་ཏན་ལ་སྦྱར་ན་བླ་མའི་རྒྱུད་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཡོན་ཏན་ལ་སྦྱར་ན། དེ་ནས་ དེ་ནི་བླ་མའི་ཡོན་ཏན་ཤུགས་ཆེན་མོ་དེ་ཟུག་བསམ་མ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ཟུག་བསམ་སེ་ན་རྩ་བ་དད་པ་སྒོམ་ཚུལ་ཞུ་ཅིག་གི་ང་ཏང་དད་པ་བླ་མ་དད་པ་སྐྱེ་ཅེས། འོ་དེ་ཟུག་ཡིན་ནོག་སོང་བ་ལེ། ད་ཡོན་ཏན་སྦྱར་ཚུལ་པོ་གཉིས་འདུག་ག་ལེ། ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་དྲིན་ཅན་རྗེ་ཟེར་ཅིག་གཞིར་གྱུར་པ་དྲིན་ཅན་རྗེ། ད་དྲིན་ཅན་ཞུ་མཁན་པོ་ཅི་ཕིའ་དྲིན་ཅན་ཞུ་ན། ང་ཏང་ཕོངས་པ། འདུག་ག་ལེ། ང་ཏང་ཅི་ཞིག་གིས་ཕོངས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་ཕོངས་པ་སེལ་མཁན་བླ་མའོ། ད་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གྲངས་ལས་འདས་པ་ཅིག་འཛམ་གླིང་ག་ཕེབས་ཀྱག། སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་འཁོར་རིམ་པ་གསུམ་སྐོར་ར་མཛད་ཀྱག། ཆོས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ 84000 གསུང་བ་མཛད་ཀྱག། ཙམ་ཞིག་ཅི་ཞིག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་། གསུང་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཚོར་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཧ་གོ་མཁན་པོ་ང་ཏང་རྣམ་ཅོག་ཚག་པ་སླེབ་མཁན་ང་ཏང་སེམས་ནང་འགྱུར་བ་ཆ་བཅུག་མཁན་འདུག་ག་ལེ། དེ་ཆོས་པོ་ཚོར་ཏེ་ང་ཏེ་སེམས་ནང་འགྱུར་བ་ཆ། དེ་ཆོས་པོ་ཚོར་ཏེ་ང་ཏེ་མི་ཚེ་ནང་འགྱུར་བ་ཆ། ང་ཏང་མི་ཚེ་དོན་དང་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ང་། ཚེ་རྟིང་མ་སྐྱེ་བ་རྟིང་མ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་མི་སྐྱེ་ཅེས་སེ་ལམ་བཀག་ག། འཁོར་བའི་ནང་ཡང་སྐྱེ་ཅེས་སེ་ལམ་བཀག་ག། འཁོར་བ་ནས་ཐར་ར་ཙམ་མ་ཡིན་པ་རང་ར་དྲིན་ཅན་ནི་ཕ་མ། དྲིན་ད་ཚེ་ཨིན་ན་གཅིག་པོ་མ་ན་ལ། ཚེ་སྐྱེ་བ་གཞན་མ་ནེ་གཞན་མ་ང་ཏང་ཕ་མ་མ་གྱུར་མཁན་མ་ནེ་མེད་པ་སང་། དེ་དྲིན་ཅན་ཕ་མའི་ང་ཏང་དྲིན་ལན་འཇལ་ཅེས་སེ། ང་ཏང་ཡོན་ཏན་བཏང་མཁན་པོ་སོང་བ་ལེ། དེ་དྲིན་ལན་འཇལ་ཅེས་སེ་ང་ཏང་ནུས་པ་ང་ཏང་བཏང་མཁན་པོ། རྩ་བའི་བླ་མ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་དོ་ནོག། ང་ཏང་འབྱུང་ས་ང་ཏང་ཆུ་ཚང་མ་བབས་སེ་ཡོང་མཁན་ནི་གངས་རི་ཙོགས་པོ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡིན་ནོག། ད་ཡིན་ནའང་ང་ཏང་ཅིག་ཁང་པའི་མདུན་ལ་ང་ཏང་ཞིང་ངི་ནང་ཅིག་སླེབ་བཅུག་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཁ་ཏང་ཡོད་མཁན་ནི་ཡུ་ར་ནང་གཙང་པོ་ནང་ཏེ་གུན་ཡིན་ནོག། གྲོག་པོ་ནང་ཏེ་གུན་ཡིན་ནོག། ཡོད་པ་སང་དེ་ཙོགས་པོ་ང་ཏང་རྩ་བའི་བླ་མ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་དོ་ནོག། ཅིག་མཐོའི་གངས་རི་ཡང་ཆུ་ཡོད་ནའང་ཨི་ཡུ་ར་ནང་གཙང་པོ་མེད་ན་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཅིག་སེམས་མི་ལོ་ཏོག་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་སྐྱེ་ཅེས་སི་སེམས་མི་ཞིང་ཙོགས་པོའི་ནང་ཆུ་སླེབ་ཅེས་སི་ཐབས་མེད་དེ་ནོག་ག་ལེ། གངས་རི་ཀ་ཆུ་ཡོད་ནའང་ང་ཏང་ཡུ་ར་མེད། གྲོག་པོའང་མེད། གཙང་པོའང་མེད་ན་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཚག་པ་མ་ནེ་མ་སླེབ་བ་ནོག། ད་ང་ཏང་ཚག་པ་པའི་སངས་རྒྱས་གྲངས་ལས་འདས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གྲངས་ལས་འདས་པའི་གསུངས་སེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཆོས་པོ་ང་ཏང་ཚག་པ་སླེབ་བཅུག་མཁན་པོ་ང་ཏང་སེམས་མི་ཞིང་ངི་ནང་སླེབ་བཅུག་མཁན་པོ་ཀ་བོའི་བཞག་སྟེ་སེམས་མི་ཞིང་ངི་ནང་ལོ་ཏོག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་བཟོད་པ་དང་སྙིང་རྗེ་དང་ ས་ལམ་མི་རྟོགས་པ་ཚང་མ་སྐྱེ་ལ་དེ་སེམས་མི་ཞིང་ངི་ནང་ཆུ་སླེབ་བཅུག་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཡུ་ར་ནང་གྲོག་པོ་ཙོགས་གྲོག་པོ་ནང་གཙང་པོ་ཙོགས་སེ་ང་ཏང་ཆུ་ང་ཏང་ཚག་པ་སླེབ་བཅུག་མཁན་ནི་ང་ཏང་རྩ་བའི་བླ་མ་སོང་པ་སང་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་དྲིན་ཅན་རྗེ་ཞུ་མཁན་པོ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལེ། ད་ཨི་སྐབས་ལ་ཡང་ང་ཏང་ད་ས་བཅད་བཅོ་ན་ལམ་གྱི་རྩ་བ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པའི་ཚུལ་ཞུ་ཁན་བོ་ནོག་སོང་པ་ལེ། ད་ལམ་གྱི་རྩ་བ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ས་ལམ་མི་རྟོགས་པ་ཚང་མ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ཏེ་རྩ་བ་ཙོགས་པོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ཀ་ནེ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན། རྩ་ཆ་ནེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བོ་ཀ་ཟུག་གི་བསྟེན་ཚུལ་ལེ་ཀ་རག་ལེ་ས་ནོག་ཟུན་ཅུག་གི་སོང་པ་སང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་ཚུལ་བོ་ཁག་ཅན་གྱི་ཧ་ལས་པའི་ཁག་ཅན་ལེ། ང་ཏང་ཚེ་གཅིག་ག་ཆུག་ན་ཡ་པེ་ཁོ་རང་ང་ཏང་པད་ཆུག་ཁན་བོ་ཚེ་གཅིག་གི་བཞག་པེ་ཁོ་རང་ཅིག་གཙང་མ་ནང་ཅི་ཚང་མ་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་ཞུ་བ་ནོག་ལེ། འོ་ཏེ་ཙོགས་ལ་ཡ་ཅིག་གོ་ནེ་ཡ་ཆུག་མ་ཆུག་ག་འདུག་ག་ལེ། གོ་ནེ་ཡ་ང་ཏང་ནོར་མ་ཅུག་ག། དང་པོ་ནེ་ཡ་ང་ཏང་ནོར་མ་ཅུག་ག། ཅིག་རྒྱལ་ལ་ཅིག་ཆ་ལ་ང་ཏང་ས་ལམ་མི་རྟོགས་པ་ནང་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ལ་ཅི་དགོས་ས་ཀྱག་ཞུ་ན། ང་ཏང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་ཚུལ་བོ་དགོས་ས་ཀྱག་ཅི་ཟེར་ན་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་པོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་ཀ་ནེ་ཡོང་ས་ནོག་སོང་པ་སང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་ཚུལ་བོ་ཚང་མའི་སང་ཅིག་ཁག་ཅན། ང་ལ་ཅིག་ནོར་མ་དགོས་ས་ཏན་ཏན་ཅོས་སེ་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་བསྟེན་ཚུལ་མ་ནོར་ར་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཀྱག་ད་བསྟེན་ཚུལ་མ་ནོར་ཀ་ཟེར་ན་བསྟེན་ཚུལ་བོ་ཀ་ཟུག་ཡིན་ཀྱག་ཞུ་ན་མཉམ་པོ། ཚུལ་བཞིན་བསྟེན་པ་ཞུ་ཡིན་ཅིག་འདུག་ག་ལེ། འོ་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་བའི་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་འབྱུང་སའི་དྲིན་ཅན་ནི་རྩ་བའི་བླ་མ་བོ་ཀ་ཟུག་གི་བསྟེན་དགོས་ཤ་ཀྱག་ཞུ་ན། ཨེ་ནི་ཚུལ་བཞིན་བསྟེན་པ་ཟེར་ཡིན་ཅིག་ཨེ་ནི་ད་མ་དད་པ་ཏེ་དད་པ་མེད་ད་ལ་ཡང་འདུག་ག་ལེ། དད་པ་མ་ནེ་མེད་ད་ལ་ཞུ་ད་དགོས་ས་ཀྱག་ཆོས་པོ་ཞུ་དགོས་ས་ཀྱག་ང་ཏང་འཁོར་བའི་ནང་ནེ་ཐར་དགོས་ས་ནང་འདྲ། སྟིང་མ་མི་ཡ་སྐྱེ་དགོས་ཤ་དང་འདྲ། ཡང་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཞིག་བསམ་མ་དང་འདྲ། ཏེ་ཟུག་ཞིག་བསམ་མ་དང་ཡང་ཞུ་ཅེས་པོ་དད་པ་ཞིག་ཧྲན་ཏེ་ཞིག་མེད་ད་ལ་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཞུ་ཡོད་ཀྱག་ད་ཏེ་ཟུག་མ་ན་ལ་ད་ཏེ་ཀུན་ང་ཏང་ཅིག་བསྟེན་ཚུལ་ནོར་བསྟེན་ཀྱག་ལེ། འདུག་ག་ང་ཏང་ཆོས་ཤིག་དགོས་ས་ན་ཆོས་དགོས་ཁན་ད་ཆོས་པོ་དགོས་ཁན་བོ་ཅིག་ཉན་སའི་ཀ་ནེ་ཉན་ཚུལ་བོ་ནོར་བསྟེན་ཀྱག་འདུག་ག་ལེ། འོ་ཏེ་ཆོས་དགོས་ས་ལ་ང་ཏང་ཅིག་ཅིག་ག་བླ་མ་ཞིག་ག་བསྟེན་ན་ད་བསྟེན་ཚུལ་བོ་ནོར་བསྟེན་ཀྱག་ད་དགོས་ཤེས་ཆོས་དགོས་ས་ཀྱག་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ཆོས་དགོས་ས་ཀྱག་ཆོས་དགོས་ས་ན་བསྟེན་ཚུལ་བོ་མ་ནོར་ར་ འཇུག་རོགས་འདུག་ག་ལེ། ལོག་ལྟ་ནང་མ་དད་པ་ནང་ཏེ་ཀུན་ཅིག་སྤངས་སེ་ཏེ་ཀུན་མེད་ད་ལ་ཏེ་ཚུལ་བཞིན་བསྟེན་པ་ཟེར་ཡིན་ཅིག་ཚུལ་བཞིན་ཅི་ན་ཅི་ཚུལ་བཞིན་ཞུ་དོ་ནོག་ཟེར་ན་ད་ལམ་རིམ་ནང་བཀའ་འགྱུར་བསྟན་འགྱུར་ཀུན་ནི་ནང་གསུངས་སོད་ཁན་ཏེ་ཙོགས་ལ་བསྟེན་པ་ཟེར། ད་ང་ཏང་དཔེའི་སྒོ་ནེ་བསྟེན་དུག་ཀྱག་ད་དོན་དངོས་ནེ་དཔེ་ཙོགས་ཤིག་ཞུས་ན་ད་དཔེར་ན་ང་ཏང་རྟག་ཏུ་ངུ་དང་ཆོས་འཕགས་ཡིན་ནོག་ཏེ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཡང་མཁྱེན་སྲིད་མ་ནེ་ཡུན་རིང་མ་ཆགས་ཀ་ནེ་ང་ཏང་དཔེར་ན་མི་ལ་རས་པ་དཔེ་བྱས་ན་འགྲིག་སེ་ནོག་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ཞིག་རྗེ་བཙུན་རྗེ་མི་ལ་རས་པའི་བླ་མ་མར་པ་བསྟེན་ན་མཛད། འདུག་ག་ལེ། ཏེ་ནེ་ནཱ་རོ་པའི་ཏེ་ལོ་པ་བསྟེན་ན་མཛད། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ཡ་རྟག་ཏུ་ངུའི་ཆོས་འཕགས་བསྟེན་ན་མཛད། འོ་ཏེ་ཙོགས་ལ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་ཞུ་རུ་ཅིག་གི་ད་དཔེའི་སྒོ་ནེ་བཤད་ན། ད་དོན་ནི་སྒོ་ནེ་བཤད་ན་བསམ་པའི་བསྟེན་ཚུལ་ནང་སྦྱོར་བའི་བསྟེན་ཚུལ་ད་ལམ་རིམ་སྒོ་ནེ་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་ཚུལ་ཟ་ནེ་ང་ཏང་ཚན་པ་ས་བཅད་དྲུག་ཚན་པ་དྲུག་ཞིག་སྒོ་ནེ་ བསྟེན་བྱ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་མཚན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་ང་ལ་ཀ་ཟུག་ཅིག་དགོས་ས་ནོག་ཨེ་ནེ་སློབ་མ་ཀ་ཟུག་ཅིག་དགོས་ས་ནོག་ཏེ་ནེ་ཏེ་སློབ་མ་བའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་བསྟེན་པའི་ཚུལ་ཅིག་ག་བསྟེན་ཚུལ་པོ་ཀ་ཟུག་ཅིག་ཨིན་ནོག་ཏེ་ནེ་བསྟེན་ན་ཕན་ཡོན་ཅི་ཡོད་ཀྱག་མ་བསྟེན་པའི་ཉེས་དམིགས་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་དག་གི་དོན་བསྡུ་བ་ཏེ་ཀུན་ནི་དོན་བསྡུ་ཞིག་བཤད་དེ་འདུག་ག་ལེ། ཏེ་ཙོགས་སི་ས་བཅད་དྲུག་ཅིག་ཀུན་ནི་བཤད་དེ་འོང་ཞིང་ད་ཏེ་ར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 ེ་ཀུན་ནི་བཤད་ན་དཔེ་ཧ་ལས་པ་མང་པོ་འགོར་ཅེས་ཨིན་ནོག་ང་ཏང་སྟིང་མ་སྟིང་མ་ཞིག་དུས་ཐོབ་ན་ང་ཏང་རྒྱས་པ་ཆ་ན་འགྲིག་སེ་ནོག། ད་དག་ས་ང་ཏང་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་ཁོ་རང་ནང་སྦྱར་ཏེ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཆ་ན་བསམ་པའི་བསྟེན་ཚུལ་ནང་སྦྱོར་བའི་བསྟེན་ཚུལ་ཀ་ནེ་གཉིས་སེ་ཀ་ནེ་ཞུ་ན་ཡ། ད་བསམ་པའི་བསྟེན་ཚུལ་ཞུ་མཁན་པོ་དག་ས་ཁ་ཐོག་ཡོད་མཁན་ནོག། ད་རྩ་བ་དད་པ་སྦྱང་བ་དང་བཀའ་དྲིན་རྗེས་སུ་དྲན་པའི་སྒོ་ནས་གུས་པ་བསྐྱེད་པ་ཞུ་མཁན་པོ་གཉིས་སེ་ཀ་ནེ་ཆ་ན། འདུག་ག་ལེ། ད་བསམ་པའི་བསྟེན་ཚུལ་པོ་ཁ་ཐོག་ག་ནེ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་དྲིན་ཅན་རྗེ་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་བླ་མའི་ཡོན་ཏན་ལ་བསམ་པ་བཏང་སྟེ་དད་པ་སྐྱེ་ཅེས་ཅི་ལོ་ཀ་བླ་མ་དད་པ་སྐྱེ་ཅེས་ཤིག་ནང་། སློབ་མའི་ཡོན་ཏན་ལ་བསམ་སྟེ་དེའུ་ཚང་མ་བླ་མའི་ཀ་ནེ་ཡོངས་སུ་ནོག་ཧ་ལ་བསམ་ན་མཉམ་པོ་བཀའ་དྲིན་རྗེས་སུ་དྲན་པའི་གུས་པ་བསྐྱེད་པ་ཟེར་འཇུག་གོ་ལེ། བསམ་པའི་སྒོ་ནས་བསྟེན་ཚུལ། ཡང་བསམ་པའི་སྒོ་ནས་བསྟེན་ཚུལ་བོ་ཕྱོགས་གཞན་ཞིག་ནས་ཞུ་ན། གཅིག་བླ་མ་སངས་རྒྱས་སུ་ལྟ་དགོས་ཤེས་འདུག་ག་ལེ། དེའང་དཔེ་དམིགས་བསལ་ལ་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཟེར་ནོག། དེ་ན་ནའང་མདོ་སྔགས་ཟུང་འབྲེལ་ལས་ཆོས་དེ་ནི་རང་རང་བླ་མ་སངས་རྒྱས་སུ་ཏན་ཏན་ལྟ་དགོས་ས་ཀྱག། ད་སངས་རྒྱས་སུ་ལྟ་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་ལ་གུས་པ་ག་ཟུག་ཅིག་ཅོ་དེ་ཟུག་ཅིག་བླ་མ་ཅོ་དགོས་ཤེས་ཟེར་སྤེ་ར་གཅིག་པོ་མ་ན་ལ། དེ་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ན་དེའུ་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་གི་ནང་འདུག་ག་ལེ། དེའུ་ང་ཏང་ཐེག་པ་དམན་པའི་ནང་ཡོད་དོ་ནོག། ཐེག་དམན་ཨི་ཟུག་གི་ནང་ཡོད་དོ་ནོག། ང་ཏང་འདུལ་བའི་གཞུང་ནང་དེ་ཟུག་གི་ནང་ཅིག་ལ་ཅིག་བླ་མ་ནང་སངས་རྒྱས་གཉིས་ཀ་འདྲ་དཔེ་དྲིན་ཅན་འདྲ་འདྲ་ཡིན་མཁན་ལྟ་ཅེས་འདུག་ག་ལེ། སངས་རྒྱས་ལྟ་བུར་ལྟ་ཅེས། སངས་རྒྱས་ཙོགས་དྲིན་ཅན་ལྟ་ཅེས། དེའུ་ང་ཏང་ཡང་ང་ཏང་ ཐེག་དམན་ནི་ཆོས་ཞུ་ནང་མི་རུག། ད་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཐུན་མོང་བའི་ཆོས་ཟེར་ནང་དེའུ་ཡོད་དོ་ནོག། ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་དེ་ན་ནའང་ཐེག་ཆེན་མདོ་སྔགས་ཟུང་འབྲེལ་ང་ཏང་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ནི་ནང་ཡོད་མཁན་པོ་ང་ཏང་བླ་མ་སངས་རྒྱས་དངོས་ལ་ལྟ་དགོས་ས་ཀྱག། དེ་ལྟ་དགོས་ཤེས་སི་རྒྱུ་མཚན་ནང་ཡོད་ཀྱག་ལ། ནི་ཅིག་ལྟ་ཐུབ་ཅེས་སི་རྒྱུ་མཚན་ནང་ཡོད་ཀྱག། ལྟ་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན། ལྟ་ཐུབ་པའི་རྒྱུ་མཚན། དེ་ནི་ག་ཟུག་གི་ལྟ་དགོས་ས་ཟེར་མཁན་པོ། ང་ཏང་ཕྱོགས་གསུམ་ཞིག་ནས་ཐུགས་བསམ་གསལ་ན། ད་སངས་རྒྱས་སི་ལྟ་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། ད་ང་ཏང་གལ་ཏེ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཞིག་དགོས་ན། གོ་འཕང་ཞིག་ཐོབ་པ་ལ། དེ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་དེ་ན་ནའང་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་མེད་ཁ་མེད་ཉམས་ལེན་མཛད་དགོས་ས་ཀྱག། དེ་དེའུ་མཛད་ད་ལ་བླ་མ་སངས་རྒྱས་སུ་མ་ལྟ་ན་མ་ནེ་ཡོང་ཅེས་མ་ནེ་མེད་མཁན་ཅིག་ནོག། སོང་པ་སང་དེའི་ཕྱོགས་ནས་ཡང་ལྟ་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཟུག་གི་ཕྱོགས་ནས་ཐུགས་བསམ་གསལ་ན་ད་རྒྱས་པ་མ་ནེ་མེད་ད་ལ། ཡང་ལྟ་ནུས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ན་ཅིག་ནི་རང་རང་ནམ་རྒྱུན་ནས་ད་བླ་མ་མཉམ་པོ་ཡོད་འགྲོ། བླ་མའི་མདུན་ལ་ཡོད་ན་བླ་མའི་ནང་ཡོད་ཀ་དེ་ཡང་ང་ཏང་རང་སྐྱོན་འགྲིག་ཚོ་ལ་བླ་མའི་སྐྱོན་འགྲིག་ཚོ་རིག་ང་ཏང་རང་མཐོང་ང་འགྲོ། ད་དེ་ཚོ་མཐོང་མཁན་ཚང་མས་བཞག་སྟེ་དེ་ནི་ང་ཏང་ཐེ་ཚོམ་སྐྱེ་ཅེས་ཤིག་ནང་བླ་མ་ཅིག་སངས་རྒྱས་སུ་མན་ཚུགས་ག་ལ་བསམ་མཁན་ནས་དེ་ཟུག་གི་དོགས་པ་རྣམ་རྟོག་ཏན་ཏན་ཁོ་རང་སྐྱེ་སྲིད་པ་ནོག། ད་དེ་ཀུན་ཟེར་ནས་ང་ཏང་དེ་ཟུག་ཐུགས་བསམ་གསལ་དགོས་ས་ཀྱི་ང་ཏི་སེམས་པོ་པ་འགྲིག་མཁན་ཅིག་མན། ང་ཏི་སེམས་པོ་ཡང་ཡང་ནོར་རད་བདེན་པ་ཡིན་མཁན་ནས་དངོས་པོའི་གནས་ཚུལ་པོ་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་མཐོང་བ་མེད། འདུག་ག་ལེ། དེ་ཡོད་ཅེས་ཏེ་ང་ཏང་མགོ་ལོག་དགོས་ཅེས་དང་མགོ་ནོར་ཐེབས་ཅེས་དང་དེ་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་ཆད། མི་ག་ཟུག་ཞིག་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ནི་རང་རང་སེམས་རང་རང་ཅིག་ལྟ་ཚུལ་མ་འགྲིག་ག། རང་རང་སེམས་པོ་པ་དག་སྟེ་མེད་པ་སང་དེ་ནི་ཨ་ངོ་ཕྱོགས་པོ་མ་དག་པ་ནང་དེ་ཟུག་མཐོང་ཅེས་པོ་ཏན་ཏན་ཡོང་བ་ཀྱག་ལེ། ད་དེའུ་སོང་པ་སང་རང་རང་སེམས་མེད་དེ་ཟུག་ནོར་བ་དང་འཁྲུལ་བ་ཡོང་ཨ་མཚམས་ཏེ་དེ་ཟུག་གི་ལྟ་ཚུལ་པོ་དེ་ཟུག་ཡིན་ཀྱག་ལེ། ད་བསམ་པའི་སྒོ་ནས་ད་སྦྱོར་བའི་སྒོ་ནས་བསྟེན་ཚུལ་པོ་ད་ལུས་དང་ངག་གཉིས་ཀ་ནས་ད་བླ་མའི་ཐུགས་མཉེས། ད་ཐུགས་ག་ཟུག་གི་མཉེས་རུག་དེའི་ཕྱོགས་ང་དེ་བེ་ཟུག་ཅོ་ཅེས། དེ་ནས་ཡང་ལུས་ངག་གི་ཕྱོགས་ནས་ཡང་བླ་མ་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་ཅེས། ལུས་ངག་གི་ཕྱོགས་ནས་ཡང་ལ་ནི་བླ་མའི་བཀའ་གསུང་ཅི་སྒྲུབ་ཞུ་ཅེས། ད་དེ་ཀུན་ནོག་ལེ། ད་སྦྱོར་བའི་བསྟེན་ཚུལ་པོ་ད་མདོར་བསྡུས་ཞིག་ཞུ་ན་ཚུལ་བཞིན་བསྟེན་པ་ཞུ་མཁན་པོ་ནོག། ད་དེ་ཙོགས་སེ་ཚུལ་བཞིན་བསྟེན་པའོ་དེ་ལམ་གྱི་རྩ་བ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་རྒྱུད་ལ་ཡང་ས་ལམ་མི་རྟོགས་པ་ག་ཟུག་ཞིག་སྐྱེད་དང་དེ་ཚང་མའི་རྩ་བ་དེ་ཚང་མའི་འབྱུང་ཁུངས་པོ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ལེ། དེ་ཙོགས་སེ་བཀའ་དྲིན་ཅན་བླ་མ་བོ་ང་ཏང་ཚུལ་བཞིན་བསམ་པ་དང་སྦྱོར་བ་གཉིས་ཀའི་སྒོ་ནས་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག། ཅི་ཕི་ཡ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་ཞུ་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་དགོས་ས་ན་འཁོར་བ་ནས་ཐར་དགོས་ས་ན་སྡུག་བསྔལ་དགོས་ས་མེད་ན་ད་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཅེས་འཁོར་བ་ནས་ཐར་ཅེས་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ལམ་ཅིག་ང་ཏང་ལམ་ཅིག་ཐོབ་དགོས་པ། དེ་ལམ་པའི་རྩ་བ་ནོག་ཟེར་ཏེ། དེ་ལམ་པོ་དེ་ནས་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་ཏེ། དེ་ལམ་པོ་བླ་མའོ་ཚུལ་བཞིན་བསྟེན་ན་དེ་ལམ་པོ་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ནོག། དེ་ལམ་པོ་སྐྱེ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ང་ཏང་འཁོར་བ་ནས་ཐར་ཅེས་ཡིན་ནའང་འདྲ། སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཅེས་ཡིན་ནའང་འདྲ། སྟིང་མ་ཅི་ལོ་སྟིང་མ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཅེས་ཡིན་ནའང་འདྲ། འཁོར་བ་ནས་ཐར་ཅེས་ཡིན་ནའང་འདྲ། སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ཡིན་ནའང་དེ་ཚང་མ་དེ་ཀ་ནས་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་རྒྱུ། དེ་ལམ་གྱི་རྩ་བ་ཡིན་མཁན་པོ་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་རྒྱུ་འདུག་བ་ལེ། གསུམ་པས་ལེགས་པར་རྟོགས་ནས་ཞུ་ན་རྒྱལ་ལ་ཆོས་ཟེར། ལེགས་པར་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་རྒྱུ། ལེགས་པར་རྟོགས་ཚུལ་ད་ཡང་ཕྱོགས་གཞན་ཞིག་ནས་ཨི་ཀ་ཡང་ལ་བླ་མ་སངས་རྒྱས་ཡིན་པའི་འདུ་ཤེས་ལ་ཡང་ངེས་པ་རྙེད་དགོས་ཤེས་པོ་ང་ཏང་བཤད་འདུག་བ་ལེ། འོ་དེ་ཙོགས་ང་ཏང་རྒྱལ་ལ་ཆོས་ཟེར་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག། བླ་མའི་རྩ་བ་ཡིན་པ་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག། དེའོ་ཧ་གོ་སྟེ་ཞུ་དོན་ལེགས་པར་རྟོགས་ནས་ཞུ་གོ་མོ། དེའོ་ཧ་གོ་སྟེ་སྟིང་ནས་དེ་ནས་ཅི་ཅོ་དགོས་ས་ནོག་ཞུ་ན། འབད་པ་དུ་མ་ཡིས་ཞུ་འཇིག། འབད་པ་དུ་མ་ཡིས་ཞུ་ན། ཙམ་ཞིག་ཅིག་སྐུ་ངལ་བར་དོ་སྐྱོད་ན་ཡང་། ང་ཏང་ཅིག་བླ་མ་བསྟེན་ཚུལ་པོ་འདུག་ག་ལེ། དེ་ཡང་ཚུལ་བཞིན་དུ་བསམ་པ་དང་སྦྱོར་བ་གཉིས་ཀའི་སྒོ་ནས་རྒྱལ་ལ་ཆོས་ཟེར་བསྟེན་ཚུལ་པོ་ཙམ་ཞིག་རང་རང་ནགས་བར་དོ་མཐོང་ན་ཡང་ད་ང་ནགས་མཐོང་ར་ཨ་ཟུག་ཅོ་མེད་ཨ་ཟུག་ཅོ་མེད་ཟེར་འཇིག། ཨ་ཆ་དེ་ན་ནས་ཡང་ ཧོ། འབད་པ་དུ་མ་ཡིས་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་ཡང་ཕྱོགས་གཞན་ཞིག་ནས་ཞུ་ན་ང་ཏང་དཔེ་ག་ནས་ཞུ་ན་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཅིག་ང་ཏང་མི་ལ་རས་པས་ཅིག་དམ་པའི་བླ་མ་མར་པའི་ཅི་གསུང་བཀའ་སྒྲུབ་བཞིན་ཁང་པ་ཐོག་ཚད་དགུ་པ་ཡང་རྩིག་ཡང་རྩིག་ཡང་རྩིག་ཡང་ས་མལ་རྡོ་མ་ལ་སྐྱེ་ཡང་རྩིག་དེ་ཙམ་ཅིག་དཀའ་ངལ་ བར་དོ་ནམ་དགོས་ན་ཡང་ནམ་སེ་བླ་མ་དཔེ་ཁོ་རང་ཁ་ཏང་ཁ་ཏང་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཅི་ཞིག་ཡོང་ན་ཨིན་ན། མི་ཚེ་གཅིག་ཨིན་ན་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཡོང་ནོག། དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཡོང་ན་ང་རང་ཅིག་སྐྱེ་བ་སྔོན་མའི་ལས་ཀྱི་སྒྲིབ་པ་དག་གསུངས་པ་ཙང་བླ་མས་ང་ཅི་གསུང་བཀའ་སྒྲུབ་ཞུ་ཅེས་ཨིན་འགྲོ། བླ་མས་བླ་མ་བསམ་པ་དང་སྦྱོར་བའི་སྒོ་ནས་ལུས་ངག་སྒོ་ནས་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཙམ་ཞིག་མཐོང་ནའང་དེ་ཀུན་དཔེ་ཁོ་རང་དཀགས་པོ་མ་ནས་མ་ཚོར་ར། བླ་མ་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ཞུ་ཨིན་ཅིག་འདུག་ག་ལེ། བསམ་པ་དང་སྦྱོར་བ་གཉིས་ཀའི་སྒོ་ནས་ཡང་དཔེ་བླ་མ་ཚུལ་བཞིན་དུ་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནས་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ཞུ་ཨིན་ཅིག་དེའོ་ཞུ་སྟོན་ནོག་ལེ། དེ་ནས་རང་རང་དཀགས་པོ་ཞིག་ཡོད་འགྲོ། རང་རང་འགྲིག་མ་འགྲིག་ཅིག་ཡོད་འགྲོ། རང་རང་གཟུགས་པོའི་དཀའ་ངལ་ཡོད་འགྲོ། ཡང་ཆུ་དཀའ་ངལ་ཅིག་ཅི་ཞིག་ཡོད་ནའང་དེ་ནས་རང་རང་སྒྲིབ་པ་དག་ཅེས་ཤིག་མ་ནས་དེ་ཡང་མ་ནས་མེད། དེ་ནས་རང་རང་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་རང་རང་སྒྲིབ་པ་དག་འདུག། ཕྱོགས་གཉིས་ནས་བླ་མ་ཚུལ་བཞིན་དུ་བསྟེན་ན་དེ་ནས་ལམ་ཐམས་ཅད་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་ཨིན་འགྲོ། དེ་ནས་པའི་ཐོག་བླ་མ་ཚུལ་བཞིན་དུ་བསྟེན་པའི་ང་དང་ཅིག་ང་དང་ནམ་རྒྱུན་ནས་ཡང་མདོའི་ནང་ད་མ་ནས་ཕན་ཡོན་མ་ནས་མང་པོ་བཤད་དེ་ཡོད་དོ་ནོག། དེ་ནས་ལམ་རིམ་སྒོ་ནས་ནའང་ཅིག་ཕན་ཡོན་བརྒྱད་ཅིག་ང་དང་བཤད་དེ་ཡོད་ནོག། དེ་ནས་སྡོང་པོ་བཀོད་པའི་མདོའི་ནང་ང་དང་དཔེ་གསལ་པོ་ཡོད་ཀ་ནོག། རིགས་བུ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡང་དག་པར་ཟིན་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་ནི་དེ་ནི་ངན་འགྲོར་མི་ལྟུང་ངོ་ཟེར། དེ་ནི་ངན་འགྲོ་བར་སྐྱེ་མ་ནོག་ཞུ་ཨིན་ཅིག་ལེ། སྡོང་པོ་བཀོད་པའི་མདོའི་ནང་དེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་བསམས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བསླབ་པ་དང་འགལ་བར་མི་བྱེད་དོ། དེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་བསླབ་པ་རང་རྒྱུད་ལ་ཡོད་མཁན་པོ་དང་དེ་ནི་འགལ་བ་ཅིག་འགལ་ལ་མ་ནོག་ཞུ་ཨིན་ཅིག་ལེ། ཨེ་ནས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སྐྱེ་བའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་འཇིག་རྟེན་ལས་མངོན་པར་འཕགས་པ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་བསྙེན་བཀུར་བྱེད་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་ནི་སྤྱོད་པ་ཐམས་ཅད་ལ་ཡང་མི་བརྫི་བར་བྱེད། ད་རྡོག་རྡོག་བཤད་ན་ང་དང་ཨི་འོ་ཡི་ཀུན་ཟ་ནས་ཕན་ཡོན་བརྒྱད་བཤད་དོན་དོ་ལེ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་པོ་མགྱོགས་པ་ཐོབ་པ་ནོག། དེ་འདུག་ལེ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཚང་མ་ཐུགས་ཐད་ད་ནོག་ཟེར་ཅིག། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཚུལ་བཞིན་དུ་བསྟེན་ན། དེ་ནས་ཚེ་རབས་ཐམས་ཅད་དུ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ང་དང་ཕོངས་པ་མ་ནོག། དེ་ནས་ཚེ་རབས་ཐམས་ཅད་དུ་ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དཔེ་དོན་དང་ལྡན་པའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ང་དང་མཇལ་ལ་ནོག་ཟེར་ཏེ། དེ་ནས་ངན་སོང་དང་ངན་འགྲོ་བར་སྐྱེ་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་བར་སྐྱེ་མ་ནོག་ཞུ་ག་ནོག། དེ་ནས་ལས་ངན་པ་དང་དེ་ནས་ལས་ངན་བསགས་ཏེ་ཡོད་འགྲོ། ཡང་ན་ང་དང་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ཙོགས་ང་དང་ཉོན་མོངས་སྒོ་ནས་ང་དང་ཡིད་མ་ཐུབ་པ་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལ། ང་དང་ཉོན་མོངས་སྒོ་ནས་ང་དང་ཟིལ་གྱིས་གནོན་ཐུབ་པ་ནོག་ཞུ་ག་ནོག། དེ་ནས་རང་ར་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྱོད་པ་དང་འགལ་ལ་མ་ནོག། རང་ར་ཡོན་ཏན་ཀུན་འཕེལ་ལ་ནོག་ཟེར་ཅིག། དེ་ནས་རང་ར་གནས་སྐབས་པའི་དོན་དག་ཡིན་ནའང་འདྲ་མཐར་ཐུག་གི་དོན་ཅི་ཞིག་ཡོད་ནའང་འགྲུབ་པ་ནོག་ཟེར་ཅིག། དེ་རང་གཞན་གྱི་དོན་དག་ཚང་མ་ཅོ་ལ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ཟེར་ར་ང་དང་ཚོགས་ཆེན་མོ་ཞིག་བསགས་དགོས་ས་ནོག། དེ་ཚོགས་པའང་རྫོགས་ཀ་ནོག་ཞུ་ཡིན་ཅིག་གི། ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཚུལ་བཞིན་དུ་བསྟེན་པའི་ཕན་ཡོན་བརྒྱད་གསུངས་སོང་འདུག་ལེ། སྡོང་པོ་བཀོད་པའི་མདོ་ཁུངས་སུ་དྲངས་སེ་ང་དང་ལམ་རིམ་ནང་འགྲེལ་བ་སྒོ་ནས་ནའང་ང་དང་ཕན་ཡོན་བརྒྱད་བཤད་དེ་ཡོད་ནོག། འོ་དེ་ཙོགས་སེ་ཕན་ཡོན་ཀུན་ཐོབ་པ་ནོག་ཞུ་ཡིན་ཅིག་ལེ། སྐྱོད་པ་ཙང་ང་དང་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ཀ་ཟུག་ཅིག་ཡོད་ན་ཡང་འབད་པ་དུ་མ་ཡིས་ཞུ་ཡིན་ཅིག། དེ་ནས་ངལ་བ་དཔེ་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཅི་ཞིག་ཐོན་ན་ཡང་ང་དང་བརྩོན་འགྲུས་མཉམ་པོ་ནས་བླ་མ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག། ང་དང་དཔེ་ཞུས་ན་མི་ལ་རས་པས་ཀ་ཟུག་ཞིག་བླ་མ་བསྟེན་དགོས་ས། རྟག་ཏུ་ངུ་ཡིས་ཀ་ཟུག་ཞིག་བླ་མ་བསྟེན་ཡོད། དེ་ཙོགས་སེ་ང་དང་བླ་མ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་ཞུ་ག་ནོག། གུས་པ་སོང་ལ་འབད་པ་དུ་མ་ཡིས། ད་གུས་པ་ཆེན་པོས་ཞུ་ན་བསྟེན་པའི་བླ་མའི་བཀའ་དྲིན་པོ་ཡང་ཡང་བསམ་སྟེ་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་དད་པ་ནང་གུས་པ་ཆེན་པོས་འདུག་ག་ལེ། འོ་དད་གུས་ཆེན་པོས་བླ་མ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག། བསྟེན་པར་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར་ན་དེ་ཙོགས་སེ་བསྟེན་ཐུབ་ཤིག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ལེ། ངས་ང་རང་ཅིག་རང་རང་བླ་མ་བོ་ཨེ་ནས་བསམ་པ་དང་སྦྱོར་བ་གཉིས་ཀའི་སྒོ་ནས་ཨེ་ནས་ང་དང་ མི་ལ་རས་པ་དང་རྟག་ཏུ་ངུ་ཡིས་བླ་མ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་བསྟེན་ན་མཛད་དེ་ཡོད། དེ་ཙོགས་ཤིག་ག་ངའང་དེ་ཟུག་ཞིག་བསྟེན་ཐུབ་ཤིག་ཟེར་ཞིག། ད་དེ་བོ་བསྟེན་ན་ལ་བར་ཆད་ཅོ་མཁན་ནས་མ་དད་པ་དང་ལོག་ལྟ་དང་ལེ་ལོ་ནང་དེ་ཟུག་ཀུན་མེད་མཁན་སོང་ཤིག་ཟེར། ད་དེ་ཙོགས་སེ་སེམས་ཀུན་སངས་རྒྱས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དང་བླ་མ་བརྒྱུད་པ་ཀུན་ནས་དེ་ཙོགས་